Ataq insiwan intinimit, tinya' jun jtzil awchaq re jun loq'laj q'iij lajori. Tinwilb'ej b'aka' qus awchaq nojo' lamas tijin ojatatb'ej taq. Re jun loq'laj q'iij lajori, chuwaj tinya' jb'ij chawe ataq. Qab'an kib' uxib' tz'onin rik'il qachuch Magdalena Damián, lak'ura' re tijya' jb'ij chiqe oj, nimor are' xretmaj qayolj Tz'unun Kab', jino nimor are' tijk'ut chuch jrik'lal, chuch jrijmam, chuch ni'j qawinaq chik rat tyolow taq laj qayolj. Jinon ni'j tz'onin chik xqab'an rik'il rare'. Ojapachlaj taq b'aka'. In jin Magdalena Damián Us, injunab' 78. Xaq qatzijb'al, y chapkele k'iche', también k'iche', weta'm k'iche', y más castellano, b'anik. Chi uxib' idioma k'ili'. Nax ri qatzijb'al, como ri xojk'iych ojor taq tzij oj, es qatzij le'. Qatzijb'al le' re, oj nuch' xojk'iych, es qatzijb'al xojch'ab'ej qatzin inqaj, qatzin inchuch, kan re, qach'ab'al ri qatzijb'al, entonces ri'. Ajwi' xqab'an jare'. Ajwi' xqab'an jare'. La qatzijb'al, kan re xk'iy taq nuch' taq, la qatzijb'al tinch'ab'ej taq. Sí, la qatzijb'al. Taq la nuch', taq la wi'im, también jare', la qatzijb'al tinch'ab'ej taq. Sí, qatzijb'al. Ja' jwich qatzij, ta' tqasach jwich, que ri qatzijb'al le'. Ya xiksaj wi' qamam qatit' ojor taq tzij. Entonces tqab'ij na lajori, ta' tqasach jwich. Jilonli, ta' tsach jwich qatzijb'al, qatinimit, nikala. Xen. Xe' qatz'iq le', xojk'iych oj, oj sol taq le saq mant qapo't. B'antaj nen le, taran taq le qapo't laj q'ab'. Más oj le', ojor taq tzij kita' máquina, kita' nen tib'anow po't le. Entonces, re mismo tijloq' tra mant y titan qapo't laj q'ab'. Sí, xele'. Xojk'iych oj. Oj ta' xqakoj blusa, cualquier po't, sino que ri qapo't, no es xojk'iych. Xan ri qapo't laj q'ab' taran, no tijloq' chaj mant, titz'is ri qapo't, xqakoj como oj nuch'. Sí. Ta' chiki' sol chaq castilla tinaqxan taq, pero nen ajmak le ri nan tat tb'anal taq re, porque qaqaj qachuch ta' tijsach taq qatzijb'al, siempre tch'ab'ej ralk'wal aq. El jare' ta' chiki' sol chaq le kaxlan tzij tch'ab'ej taq, taq la nuch' tk'iy taq, junil ta' tretmaj taq. Chapkal jare' pok ek' la escuela, pok titasaj qatzijb'al rechaq, y ta' rtamaq, pero nen ajmak taq ri le qaj chuchaq. Re nuch' tch'ab'ej taq la qatzijb'al tretmaj taq. Ya, al jare' k'ex chaq nimaq taq, ta' chiki' tretmaj taq, ya k'ex chaq. Ya k'ex chaq. Tink'omowaj chawe ataq xojapachlaj taq, Ajaw b'a tikan awik'ilaq. Chuwaj tinkuxtaj chawe ataq. Qab'ane' juntir nen tijb'ij taq qab'ab'al chiqe oj, re kita' ojtz'ajmaj la' man yajel ri. Kanen laj awchoch.